आकाशवाणी। खबरां जगमोहन शर्मा कोला। पैहले इस बेल्ले दियां खास-खास खबरां। अयोध्या च रामलला हुंदी प्राण प्रतिष्ठा दा विधि-विधान कन्नै पूजन शुरू। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें आंध्र प्रदेश च राष्ट्रीय सीमा शुल्क, अप्रत्यक्ष टैक्स ते नारकोटिक्स अकादमी दे नमें परिसर दा उद्घाटन कीता। प्रधानमंत्री होर 18 जनवरी गी विकसित भारत संकल्प यात्रा दे लाभार्थियें कन्नै वीडियो कांफ्रेंसिंग राहें गल्लबात करङन। सरकार ने गन्ने दे राब उप्पर 50 प्रतिशत निर्यात शुल्क लाया। खाने च बरतोने आले तेलें पर आयात शुल्क दियां वर्तमान दरां बरकरार। भारतीय मूल दे अमरीकी उद्यमी विवेक रामास्वामी होर अमरीकी राष्ट्रपति लेई चुनां दी द्रौड़ शा पिच्छे हटी गे न। खबरें दी तफसील। अयोध्या च रामलला दी प्राण प्रतिष्ठा थमां पैहले आली पूजा ते विधि-विधान अज्जै थमां शुरू होई गे न। एह् 21 जनवरी तगर चलग ते 22 जनवरी गी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुंदी मौजूदगी च प्राण प्रतिष्ठा आला समारोह आयोजित कीता जाग। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट दे महासचिव चंपत राय होरें दस्सेआ जे प्राण प्रतिष्ठा दा कार्यक्रम 22 जनवरी गी 12 बज्जियै 20 मिंटें पर शुरू होग ते 1 बजे मुक्की जाग। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ दे प्रमुख मोहन भागवत, उत्तर प्रदेश दे मुक्खमंत्री योगी आदित्यनाथ, श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट दे चेयरमैन महंत एन गोपाल दास, उत्तर प्रदेश दी गवर्नर आनंदीबेन पटेल, होर दुए ट्रस्टी, संत ते धार्मिक नेता ते मन्ने-परमन्ने दे लोक मजूद रौह्ङन। इस मौके पर ओह् इंजीनियरें ते कम्मगारें जिʼनें राम मंदर बनाया ऐ, ओह् बी मजूद रौह्ङन। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट दे महासचिव चंपत राय होरें दस्सेआ जे प्राण प्रतिष्ठा अभिजीत मुहूर्त च होग ते एह् मुहूर्त गणेश्वर शास्त्री द्रविड़ होरें कड्ढे दा ऐ। प्राण प्रतिष्ठा आला पूरा कार्यक्रम लक्ष्मीकांत दीक्षित जी हुंदी दिक्ख-रिक्ख च होग। उʼनें गलाया जे रामलला दी मूर्ति 150 थमां 200 किलोग्राम दे वजन दी होग। एह् प्राण प्रतिष्ठा थमां पैहले मूर्ति गी पानी, फल ते होर दूइयें चीजें च रक्खेआ जाग। सूचना ते प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर होरें लोकें गी अपने आले-दुआले दे क्षेत्रें ते धार्मिक थाह्रें गी साफ-सुथरा रक्खने लेई आखेआ ऐ। प्रधानमंत्री हुंदे स्वच्छ तीर्थ अभियान च हिस्सा लैंदे होई ठाकुर होरें अज्ज नमीं दिल्ली दे कनाट प्लेस आले हनुमान मंदर परिसर च साफ-सफाई अभियान चलाया। उʼनें गलाया जे अयोध्या च रामलला दी प्राण प्रतिष्ठा थमां पैहले पूरे भारत च भक्ति दी लैहर जन द्रौड़ी पेदी ऐ। उʼनें मेद जाह्र कीती जे मुल्खा च भाईचारा, शक्ति, भक्ति ते सौहार्द दी भावना बधदी रौह्ग। मीडिया कन्नै गल्ल करदे होई अनुराग सिंह ठाकुर होरें कथित भ्रष्टाचार गी लेइयै अरविंद केजरीवाल हुंदी अगुवाई आली दिल्ली सरकार उप्पर सख्त लैहजे च हमला कीता। उʼनें गलाया जे आम आदमी पार्टी दे केई नेता जेल च न ते केई समन दे बावजूद दिल्ली दे मुक्खमंत्री अरविंद केजरीवाल होर प्रवर्तन निदेशालय सामने पेश नेईं होए। एह्दी बी उʼनें नुक्ताचीनी कीती। ठाकुर होरें प्राण प्रतिष्ठा आले समारोह च हिस्सा नेईं लैने आली इच्छा दस्सने लेई केई विपक्षी नेताएं दी नुक्ताचीनी कीती। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें अज्ज आंध्र प्रदेश च श्री सत्य साई जिले दे पलासमुद्रम च सीमा शुल्क, अप्रत्यक्ष टैक्स ते नारकोटिक्स दी राष्ट्रीय अकादमी दे मुक्ख परिसर दा उद्घाटन कीता। एह् अकादमी भारतीय राजस्व सेवा ते होरनें सरबंधित अधिकारियें दी सिखलाई ते समर्थ निर्माण दा इक प्रमुख केंद्र ऐ। अकादमी सीमा शुल्क, अप्रत्यक्ष टैक्सें ते नशीले पदार्थें सरबंधी नीतियां, प्रक्रियां ते दिशा-निर्देश बी तैयार करदी ऐ। क्षमता निर्माण आयोग दे गठन दे बाद पैहली ग्रीनफील्ड परियोजना होने दे नाते नमें प्रशिक्षण केंद्र दा लक्ष्य मिशन कर्मयोगी दे उद्देश्यें गी हासल करना ऐ। एह् परिसर मेगा सौर संयंत्रें दे राहें अपनी सारी ऊर्जा सरबंधी जरूरतें गी पूरा करने आला 100 प्रतिशत सौर ऊर्जा संचालित परिसर बनी जाग। केंद्री मंत्री स्मृति ईरानी ते हरदीप सिंह पुरी होरें स्विट्जरलैंड दे दावोस च विश्व आर्थिक मंच दी बैठक दौरान महिला नेतृत्व कन्नै सरबंधित वी लीड लॉन्च दा उद्घाटन कीता। इस मौके पर स्मृति ईरानी होरें आखेआ जे भारत सरकार ने अपनी बक्ख-बक्ख योजनाएं राहें मुल्खा च महिलाएं दी अगुवाई च विकास करना यकीनी कीता ऐ। हरदीप सिंह पुरी होरें गलाया जे भारत च हून महिला केंद्रित सोआं महिलाएं दी अगुवाई च विकास दे मॉडल आली भेठा भारत अगड़े बधा करदा ऐ। एह खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर वीरवारें वीडियो कांफ्रेंसिंग राएं विकसित भारत संकल्प यात्रा दे लाभार्थियें कन्नै गल्लबात करङन। एदे च मुल्ख भरै थमां विकसित भारत संकल्प यात्रा दे लाभार्थी हिस्सा लैंगन। प्रधानमंत्री होर इस मौके पर किट्ठै गी संबोधित बी करङन। विकसित भारत संकल्प यात्रा मुल्ख भरै च चलाई जाʼरदी ऐ तां जे सरकार आसेआ चलाई गेदी भलाई बेहतरी आलियें स्कीमें ते कार्यक्रमें दी जानकारी लोकें तगर पुज्जै ते उंदे लाह समें सिर लक्षित लोकें गी हासल होई सकन। इस भेठा कारवाई यकीनी करने लेई एह योजना शुरू कीती गेई ऐ। पिछले बʼरे नवंबर म्हीने दी 15 तरीक गी एहदी शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें कीती ही, जेदे मगरा प्रधानमंत्री होर नियमित तौरा पर विकसित भारत संकल्प यात्रा दे लाभार्थियें कन्नै गल्लबात करा करदे न। इस यात्रा दा मकसद लोकें तगर पुज्ज बनाना ते उंदे च पीएम उज्ज्वला योजना, पीएम आयुष्मान भारत, पीएम आवास योजना ते होरनें दुइयें स्कीमें बारै जागरूकता पैदा करना ते इंदे लाह लाभार्थियें तगर पुजाना ऐ। सरकार ने गन्ने चा निकलने आली राव पर 50 फीसद निर्यात शुल्क लाई दित्ता ऐ। राव गन्ने दा इक उप उत्पाद ऐ जेदा इस्तेमाल शराब तैयार करने च कीता जंदा ऐ। वित्त मंत्रालय ने इस सरबंधै च अधिसूचना जारी कीती ऐ जेड़ी वीरवारें थमां लागू होई जाग। निर्यात शुल्क लाने आली गैं इस करियै पुट्टी गेई ऐ तां जे इनें चीजें दी आपूर्ति ते मंग गी नियमित कीता जाई सकै ते घरेलू उपलब्धता यकीनी कीती जाई सकै। मंत्रालय ने कच्चे ते रिफाइंड खाद्य तेलें पर आयात शुल्क च छूट दी मजूदा दरें गी बी इक बʼरे लेई यानी 31 मार्च 2025 तगर बरकरार रक्खने दा फैसला लैता ऐ। रिफाइंड सोयाबीन तेल ते सूरजमुखी दे तेल पर बुनियादी आयात शुल्क 17.5 फीसद थमां घटाइयै 12.5 फीसद करी दित्ता गेआ ऐ। खाद्य तेलें पर आयात शुल्क च कटौती दा मकसद उपभोक्ताएं गी सस्ती कीमतै पर उंदी उपलब्धता यकीनी बनाना ऐ। भारत गौरव रेलगड्डियें राहें पिछले बʼरे 96 हजार कोला मते सैलानियें गी भारत दी समृद्ध सग्गोसार, सांस्कृतिक विरासत ते शानदार ऐतिहासिक थाहरें गी दिक्खने दा मौका थ्होआ ऐ। भारतीय रेलवे ने भारत गौरव पर्यटक रेल दे बैनर हेठ थीम आधारित सर्किट पर सैलानी रेलगड्डियें दा संचालन शुरू कीते दा ऐ। इनें रेलगड्डियें दी यात्रा दे दायरे च श्री राम जानकी यात्रा अयोध्या थमां जनकपुरी, श्री जगन्नाथ यात्रा, गरवी गुजरात यात्रा, अम्बेडकर सर्कट ते पूर्वोत्तर जनेह प्रमुख सैलानी थाहर शामिल न। इस योजना दे तैहत रेल मंत्रालय ने बेहतर म्यार आले डब्बें कन्नै रेल आधारित सैलसफा दे जरिए घरेलू सैलसफा गी बढ़ावा देने लेई भारत सरकार दी पैहल एक भारत श्रेष्ठ भारत ते देखो अपना देश दे मताबक बी ऐ। भारतीय जनता पार्टी ने आखेआ ऐ जे नरेंद्र मोदी सरकार दियें कल्याणकारी नीतियें कारण पिछले बʼरे 25 करोड़ लोक गरीबी रेखा कोला बाहर आए न। केंद्री मंत्री ते वरिष्ठ नेता राजीव चंद्रशेखर होरें अज्ज नमीं दिल्ली च संवाददाता सम्मेलन गी संबोधित करदे होई आखेआ जे कांग्रेस पिछले 65 बʼरे थमां जनता गी गरीबी खत्म करने दे नांऽ पर गुमराह करदी आई ऐ। मजूदा सरकार दियें बक्ख-बक्ख पैहलकदमियें ते उपलब्धियें दा जिक्र करदे होई मंत्री होरें आखेआ जे देसै दे नौजवान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कामयाबी हासल करा करदे न। राजीव चंद्रशेखर होरें आखेआ जे 2014 कोला पैहले स्टार्टअप्स लेई सरकार दी तरफा ना ते कोई सैहयोग थ्होंदा हा ते ना गै समर्थन ते ना गै माली सहायता, पर अज्ज समां बदली गेदा ऐ। सरकार दियें असरदार नीतियें कारण भारत च 1 लक्ख कोला मते स्टार्टअप्स न, जिंदे चा 112 ते यूनिकॉर्न न। डेयरी, मच्छी ते पशु पालन दे केंद्री मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला होर कल नमीं दिल्ली च हाइब्रिड मोड च मच्छी पालन ते जलीय कृषि बीमा पर राष्ट्रीय सम्मेलन दी अध्यक्षता करङन। सम्मेलन दा उद्देश्य बीमा क्षेत्र दे सब्भनें हितधारकें गी बीमा योजनाएं ते मच्छी पालने आले करसानें दी एदे फायदें तगर इंदी पुज्ज बधाने दे तौर तरीकें पर सोच विचार करने लेई मंच प्रदान करना ऐ। रूपाला होर लाभार्थियें गी सामूहिक दुर्घटना बीमा योजना दे चैक बी भेंट करङन। सम्मेलनै च नीतियां तैयार करने आले, राज्य अधिकारियें, शोधकर्ताएं, मच्छी पालन यूनिवर्सिटियें ते बीमा कंपनियें सनें 300 कोला मतें दे हिस्सा लैने दी मेद ऐ। एह खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। भारतीय मूल दे अमरीकी उद्यमी विवेक रामास्वामी अमरीका दे राष्ट्रपति चुनां दी द्रौड़ शा बाह्‌र होई गे न ते उʼनें डोनाल्ड ट्रंप होरें गी समर्थन देने दी घोषणा कीती ऐ। आयोवा च रिपब्लिकन पार्टी दे कॉकस सम्मेलन च कल संञा खराब प्रदर्शन दे बाद उʼनें एह् फैसला लैता। मन्नेआ जंदा ऐ जे इʼनें सम्मेलनें कन्नै अमरीका दे राष्ट्रपति चुनां दी लम्मी प्रक्रिया शुरू होंदी ऐ, कीजे इʼनें सम्मेलनें च गै रिपब्लिकन ते डेमोक्रेटिक पार्टी दे मैंबर अपने मेदवारें गी नामजद करदे न। राजनीतिक गुटें थमां आमतौरा पर अनजान 38 बʼरें दे रामास्वामी ने पिछले बʼरे फरवरी च राष्ट्रपति चुनां दी द्रौड़ च उतरने दी घोषणा कीती ही। अमरीका दे मध्य च स्थित ग्रामीण प्रांत आयोवा हर चार बʼरे बाद चर्चा च औंदा ऐ, कीजे उत्थूं दा गै अमरीकी राष्ट्रपति दे चुनां लेई होड़ शुरू होंदी ऐ। बनज ते बपार मंत्री पीयूष गोयल होरें अज्ज आखेआ जे स्टार्टअप्स अमृतकाल च देसै गी विकसित राष्ट्र बनाने दी यात्रा गी परिभाषित करङन। उʼनें नमीं दिल्ली च उद्योग ते अंदरूनी बपार विभाग आसेआ स्टार्टअप्स दे राज्य रैंकिंग पुरस्कार समारोह् च सब्भनें उब्भरदे लोकें कन्नै स्टार्टअप्स दे म्हौल च शामल होने ते शोध ते नवाचार च योगदान देने दा आह्वान कीता। स्टार्टअप्स दे बारे च प्रधानमंत्री हुंदे सुखने दा जिक्र करदे होई गोयल होरें आखेआ जे नमें युग दे कौशल, भविक्ख दी प्रौद्योगिकी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ते नवाचार भारत दे भविक्ख दी रूपरेखा बनाङन। उʼनें आखेआ जे राष्ट्री स्टार्टअप दिवस मनांदे होई 2016 च स्टार्टअप इंडिया मिशन दी नमीं शुरुआत कीती गेई ही, जेह्ड़ी देशै दी मुक्ख धारा दा हिस्सा बनी चुके दी ऐ। पुरस्कार हासल करने आह्लें दी सराहना करदे होई गोयल होरें आखेआ जे स्टार्टअप्स सरकार दी प्राथमिकताएं च प्रमुख ऐ। उʼनें सैलसफा ते कृषि सनें बक्ख-बक्ख खेत्तरें च नमें विचारें उप्पर सोच-विचार दी जरूरता पर जोर दित्ता। बड़ी मती धुंध कारण ज्हाजें दी डुआरियें च पवा करदे विघ्न गी ध्यानै च रखदे होई ब्हाई अड्डें ते एयरलाइन संचालक यात्रियें दी सुविधा लेई छे मेट्रो ब्हाई अड्डें पर वॉर रूम स्थापत करङन। सरकार ने सब्भनें छे मेट्रो ब्हाई अड्डें कोला रोजा दे रोज त्रै बारी इस सरबंधै च रिपोर्ट मंगी भेजी दी ऐ। एह् जानकारी सिविल हवाबाजी सरबंधी केंद्री मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया होरें अज्ज इक सोशल मीडिया पोस्ट राहें दित्ती। उʼनें आखेआ जे ब्हाई अड्डें पर 24 घैंटे सुद्धी गिनतरी च सीआईएसएफ दी तैनाती बी यकीनी बनाई जाग। मंत्री होरें आखेआ जे सिविल हवाबाजी महानिदेशालय निर्देशें ते मानक संचालन प्रक्रियाएं ते सिविल हवाबाजी सरबंधी जरूरतें दे बारे च बाकायदगी कन्नै निगरानी करोग ते रिपोर्ट देग। भारत सरकार ने 2030 बʼरे तोड़ी सड़कें पर होने आह्ले हादसें च मौतें गी घट्ट करने दा लक्ष्य तय कीता ऐ। ट्रांसपोर्ट ते जरनैली सिड़कें आह्ले मंत्रालय दे मंत्री नितिन गडकरी होरें सड़क सुरक्षा उप्पर नमीं दिल्ली च सीआईआई आसेआ आयोजित कार्यक्रम च बोलदे होई आखेआ जे हर घैंटे च सड़क हादसे च 53 लोक जख्मी होंदे न, जिसलै जे 19 लोकें दी मौत होई जंदी ऐ। गडकरी होरें अग्गें आखेआ जे सड़क सुरक्षा सरकार दी सारें कोला बड्डी प्राथमिकता ऐ, जेह्दे च सुधार आस्तै केईं फैसले लैते गे न। मंत्री होरें सड़क सुरक्षा उप्पर लोकें गी शिक्षित करने ते उंʼदी सोच गी बदलने आस्तै इक मुहिम शुरू करने दी जरूरत दस्सी। जम्मू कश्मीर दी चिनाब घाटी दे किश्तवाड़ जिʼले च अज्ज 3.6 तीव्रता आह्ले भूंचाल दे झटके मसूस कीते गे। आकाशवाणी जम्मू संवाददाता दी रिपोर्ट मूजब, भूंचाल बारै जानकारी देने सरबंधी राष्ट्री केंद्र मूजब, एह् भूंचाल बडलै 8 बजियै 53 मिंटें पर आया। रिक्टर पैमाने पर एह्दी तीव्रता 3.6 मापी गेई। इस भूंचाल करी अजें तगर कुसै चाल्ली दे जानी जां माली नुकसान दी कोई खबर नेईं ऐ। जम्मू कश्मीर दे मुक्ख सचिव अटल डुल्लू होरें अज्ज जम्मू च पूरे पराते कृषि विकास प्रोग्राम दी 29 परियोजनाएं ते उप परियोजनाएं दी अमल आवरी ते उपलब्धियें दा जायजा लैता। यूटी प्रशासन दे सीनियर अफसरें दी अध्यक्षता हेठ बनाई गेदी परियोजनाएं ते उंʼदी निगरानी आस्तै बनाई गेदी कमेटी Project Grounding and Monitoring Committee राहें एह् प्रक्रिया कीती गेई ऐ। ते अखीरै च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। अयोध्या च रामलला हुंदी प्राण प्रतिष्ठा दा विधि-विधान कन्नै पूजन शुरू। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें आंध्र प्रदेश च राष्ट्रीय सीमा शुल्क, अप्रत्यक्ष टैक्स ते नारकोटिक्स अकैडमी दे नमें परिसर दा उद्घाटन कीता। प्रधानमंत्री होर 18 जनवरी गी विकसित भारत संकल्प यात्रा दे लाभार्थियें कन्नै वीडियो कांफ्रेंसिंग राहें गल्लबात करङन। सरकार ने गन्ने दे राऽ उप्पर 50 प्रतिशत निर्यात शुल्क लाया। खाने च बरतोने आह्ले तेलें पर आयात शुल्क दियां वर्तमान दरां बरकरार। ते भारतीय मूल दे अमरीकी उद्यमी विवेक रामास्वामी होर अमरीकी राष्ट्रपति लेई चुनां दी द्रौड़ शा पिच्छें हटी गे न। खबरें दे इस बुलेटिन च बस इन्ना गै।